Yang pertama, kita berbeda suku. Yang kedua, kita berbeda etnis. Yang ketiga, ini lebih-lebih tajam lagi, kita berbeda agama. Shalom Bapak Ibu sekalian, kita berjumpa lagi, kita bakatumu lagi di mimbar Unit Bahasa dan Budaya Gereja Masehi Injili di Timor. Dan sebelum kita mendengarkan kebenaran sabda Tuhan yang menolong kita hari ini, mari botong berdoa. Tuhan Yesus yang mengasihi botong, Tuhan Yesus yang selalu jaga botong dalam botong pung kehidupan setiap hari, pada siang ini botong mau dengar Tuhan pung kabar bae. Dan karena itu botong minta Tuhan Yesus kasi botong pikiran yang bae, perhatian yang bae, supaya botong pung perhatian tertuju kepada Tuhan Yesus pung berita. Tuhan Yesus mau ampuni botong pung dosa dan botong pung salah yang botong buat dalam botong pikiran, botong pung perkataan, dan botong pung perbuatan. Karena di dalam nama-Mu Tuhan Yesus, sahabat yang baik, kawan yang baik, sobat yang baik, botong berdoa di siang ini. Amin. Ini Tuhan Yesus pung kabar bae ini dari Kisah Para Rasul pasal 11 ayat 17 dan 18. Hanya dua ayat saja, botong dengar Tuhan Yesus pung kabar baik dari bahasa Kupang. Te Tuhan sandiri yang kasi Dia pung Roh sang itu orang laen dong, parsis ke Dia kasi sang kotong. Jadi bosong pung mau, beta lawan sang Tuhan, ko karmana? Jadi beta mau omong apa lai? Dengar Petrus bela diri bagitu, ju dong su sonde kasi sala sang dia lai. Ais dong samua puji-puji sang Tuhan Allah bilang, Awi, talalu hebat. Tuhan su buka jalan ko orang laen ju bisa kasi tenga dong pung idop yang sala, ko Tuhan hapus buang dong pung sala-sala dong, ais dong ju dapa idop tarus deng Dia. Papa mama yang Tuhan Yesus sayang, bulan ini, bulan Agustus, botong Gereja Masehi Injili di Timor merayakan bulan kebangsaan. Dan pada bulan kebangsaan tahun ini bertepatan dengan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-79. Bapa mama yang Tuhan Yesus sayang, kotong bersyukur kepada Tuhan. Sekalipun kotong masih prihatin dengan berbagai krisis yang botong alami, yang melanda botong punya republik ini, botong pung negeri ini. Dan semua krisis yang ada ini semua, dia berpangkal dari krisis spiritual dan krisis iman, di mana orang sudah tidak memiliki rasa takut, orang tidak lagi memiliki rasa hormat kepada Allah. Akibatnya terjadi krisis spiritual dan krisis iman. Berbagai-bagai krisis kita lalui, dan salah satu di antaranya ialah konflik di mana orang tidak lagi melihat sesamanya sebagai ciptaan Allah yang harus dihargai dan harus dikasihi. Terjadilah berbagai konflik yang berbau SARA antara sesama anak bangsa. Kita saling bertikai dengan alasan, yang pertama, kita berbeda suku. Yang kedua, kita berbeda etnis. Yang ketiga, ini lebih-lebih tajam lagi, kita berbeda agama. Dan ini sungguh sangat menyedihkan. Sebenarnya mengapa ini terjadi? Mungkin karena pemahaman botong kabur, tidak jelas kotong pemahaman, sehingga kotong tidak bisa membaca kehendak Allah bagi botong pung negeri ini, bagi kotong pung republik ini. Sebab botong pung mata hati telah tertutup oleh, yang pertama itu sombong, yang kedua egoisme, yang ketiga sukuisme, dan yang paling utama suku-suku yang paling hebat. Kadang-kadang kita merasa bahwa kita punya suku paling besar dan kita merasa hebat. Agama kita yang paling benar, dan kadang-kadang kita cenderung saling mengejek, agama ini tidak benar, agama itu tidak benar, dan kita merasa bahwa kita punya agama yang paling benar. Di luar itu bukan lagi urusan kita, kadang-kadang kita berpikir demikian. Oleh karena kita merasa kita yang paling hebat. Dan kita cenderung melihat sesama yang berbeda itu, baik itu sesama suku atau agama, sebagai saingan atau musuh. Dan sesungguhnya Allah tidak menginginkan demikian. Karena Allah mengasihi semua bangsa, Allah mengasihi semua manusia, Allah mengasihi semua suku, Allah mengasihi semua etnis. Apa itu Timor, Rote, Sabu, Flores, Alor, Helong, apa saja. Bahkan di seluruh Indonesia, Tuhan mengasihi kita semua. Baik yang ada di Pulau Timor, ada di Pulau Jawa, ada di Bali, ada di Kalimantan, ada di Sulawesi, Tuhan mengasihi kita semua, termasuk bangsa-bangsa yang lain. Alkitab berkata bahwa setiap orang dari bangsa mana pun yang takut akan Allah dan mengamalkan kebenaran, itu berkenan kepada-Nya. Itu kita baca pada Kisah Para Rasul 10 ayat 35. Bapa mama yang Tuhan Yesus kasihi, melalui botong pembacaan saat ini, botong bisa mengerti bahwa hanya Roh Kuduslah yang akan mampu menerangi botong pung mata hati dan mencerahkan botong pung pemahaman bahwa Allah itu mengasihi semua manusia. Allah itu mengasihi semua bangsa. Allah tidak sama dengan kita manusia, mengasihi karena ada apa-apa, mengasihi karena botong pung suku, mengasihi karena kotong bangsa. Allah tidak, Allah mengasihi semua bangsa di dunia. Bahwa Allah menginginkan semua bangsa itu bertobat dari kejahatan dan diselamatkan. Bapak Ibu yang Tuhan Yesus sayang, Roh Kudus yang mampu mencerahkan kotong pung pemahaman itu, sehingga kotong dapat hidup tenang dan kotong bisa memuliakan Tuhan dalam botong pung seluruh kehidupan hari lepas hari. Baik itu botong pung pikiran, baik itu botong pung akal budi, harus botong serahkan kepada Tuhan sebagai penguasa dan pencipta. Jadi Allah menciptakan kita semua itu sama. Kita semua sama di mata Tuhan. Dialah yang akan mencerahkan segala bentuk perasaan kita. Bahkan Roh Kudus sendiri akan mencerahkan pikiran, perasaan, dan perkataan kita serta perbuatan kita yang kita lakukan setiap hari. Karena itu, hari ini saya mau mengatakan selamat hidup berbangsa dan bernegara dengan sesama dengan baik di dalam tuntunan dan pimpinan Roh Kudus. Amin. Mari botong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih botong su dengar Tuhan Yesus pung firman, dan terima kasih untuk botong perjalanan hidup hari ini. Tuhan Yesus su tolong botong dari pagi sampai sekarang ini. Botong masih ada dan botong masih kerja botong pung kerja semua. Terima kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus berkati Unit Bahasa dan Budaya Gereja Masehi Injili di Timor. Semua yang bekerja di Unit Bahasa dan Budaya GMIT, Tuhan tuntun, Tuhan beri Tuhan pung kuasa supaya botong bekerja menurut Tuhan pung mau, bukan menurut botong mau. Tuhan Yesus juga berkati Gereja Masehi Injili di Timor, Sinode GMIT, dan semua hamba-hamba Tuhan yang berada di berbagai tempat, baik itu di desa, di kota, dan di mana pun botong berada. Tuhan Yesus juga berkati semua jemaat Tuhan di seluruh Gereja Masehi Injili di Timor. Tuhan Yesus mau jama jemaat Tuhan juga yang sakit, yang bimbang, yang putus asa. Biarlah botong pung hidup memancarkan kekuasaan Tuhan, memancarkan kemuliaan Tuhan. Ajar botong, Tuhan Yesus, supaya botong hidup badame satu dengan yang lain di dalam tuntunan Roh Kudus. Jadi ketika kotong mau merayakan kotong punya bulan kebangsaan, botong sadar bahwa botong hadir di bumi Indonesia ini bukan botong sendiri, tapi botong hidup dengan orang lain, dan karena itu ajar botong untuk saling mengasihi satu dengan yang lain. Terima kasih Tuhan Yesus, tolong botong pemerintah dong, dari pusat hingga ke daerah-daerah. Pemerintah kan botong presiden, Bapak Presiden, para menteri, para gubernur, bupati, wali kota, camat, kepala desa, lurah, dan RT RW di berbagai tempat. Tuhan berkati dong, beri dong pung hati untuk melayani dengan baik, dong berpikir dengan baik, dong bertindak dengan baik. Terima kasih Tuhan Yesus, ini botong pung doa pada siang hari ini. Ampon botong pung salah yang botong su buat lewat botong pung pikiran, botong pung perkataan, botong pung kata-kata, dan botong pung perilaku. Karena di dalam Anak-Mu Yesus Kristus Tuhan, Juru Selamat yang abadi, kami datang dan berdoa. Amin.